Սիրելիներ, այսօր սրտիս մէջ յատուկ կայ, որ աղօթք ընեմ բոլոր քաղցկեղ ունեցողներուն, այսինքն՝ cancer ունեցողներուն համար։ Կը խնդրեմ, տարածեցէք, եթէ բարեկամներ, ազգականներ, հարազատներ ունիք, տարածեցէք, որ այս աղօթքը հաւատքով ընենք միասին, եւ կ'ուզեմ շեշտել եւ միշտ ըսել, որ մենք կ'աղօթենք, բայց բժշկողը Աստուած է, մենք ոչ մէկ բան չենք կրնար ընել առանց Աստուծոյ։ Գիտէք, այսօր մարդիկ պէտք է լսեն ասիկա, որ բժշկողը ես չեմ, բժշկողը ոչ մէկ ծառայող չէ, այլ բժշկողը Աստուած է։ Տարածեցէք ասիկա անպայման, եւ ես յատուկ սրտիս մէջ կայ նաեւ, որ ըսեմ, մարդիկ կան մեզի կը դիտեն, որ դուք չունիք քաղցկեղ ձեր կեանքի մէջ, բայց աս անունէն կը վախնաք, աս հիւանդութեան անունէն կը վախնաք, cancer անունէն, եւ ձեր կեանքի մէջ կրնայ ըլլալ տարիներ վախ կայ։ Նոյնպէս այս վիդէոն, այս աղօթքը ձեզի համար է, որ դուք աս անունէն չի վախնաք եւ ազատ ըլլաք այս անունի վախէն, որովհետեւ մենք միայն պէտք է երկիւղ ունենանք եւ առողջ ձեւով վախ ունենանք Աստուծմէ։ Յիսուս Քրիստոսի անունը ամէն անունէ վեր է։ Ես հիմա կ'ուզեմ կարճ ժամանակ վերցնել աս խօսքերով քաղցկեղ ունեցողներուն խօսիլ եւ բոլոր անոնց, որ կը վախնան այս հիւանդութիւնէն, խօսիլ, ձեր հաւատքը բարձրանալու համար օգնեմ ձեզի, որովհետեւ ոչ մէկ հիւանդ չի կար, որ բերին Յիսուսին քով եւ Յիսուսը չուզեց բժշկել։ Շատերը չբժշկուեցան իրենց անհաւատութեան պատճառով, բայց Յիսուսը բոլորին կամեցաւ բժշկել, եւ Աստուածաշունչը կ'ըսէ, որ մենք Յիսուսի վէրքերով բժշկուած ենք, այսինքն՝ Յիսուսը վիրաւորուեցաւ, որ մենք բժշկուինք։ Եւ ասի ինչու կ'ըսեմ, շեշտելու համար, որ դուն, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, որ գիտնաս, որ Աստուծոյ կամքն է, որ դուն բժշկուիս։ Որովհետեւ այսօր շատեր կ'ըսեն, չենք գիտեր, եթէ Աստուած կ'ուզէ, թող բժշկէ, կամ շատեր նոյնիսկ կը մտածեն, որ հիւանդութիւնը Աստուծմէ է։ Ես ձեզի համարձակ կ'ըսեմ Աստուծոյ խօսքով, որ անկարելի է ատի այդպէս ըլլայ, ատիկա սատանայի սուտն է, հիւանդութիւնը, քաղցկեղը Աստուծմէ չէ։ Եթէ հարցնէք, ինչ է պատճառը, կրնամ երկու կարեւոր կէտեր ըսել։ Մէկ հատը կրնայ իսկապէս հոգեւոր պատճառ ունենալ, այսինքն՝ անէծք ըլլայ այդ ամէն ինչին ետեւ, հիւանդութեան հոգի ըլլայ, եւ մէկ հատն ալ կրնայ իրապէս ֆիզիքական շատ մը պատճառներով ըլլայ աս հիւանդութիւնը։ Ատոր համար Աստուած կը բժշկէ, Աստուած կ'ազատագրէ, բայց երբեք չմտածէք, որ Աստուած ինքն է հիւանդութիւն տուողը, եւ կ'ուզեմ հաստատ հիմք ունենաք, որ Աստուած կը կամենայ ձեզի բժշկել, որովհետեւ եթէ դուն այդ հիւանդն ես եւ դուն չես գիտեր Աստուծոյ կամքը ինչ է, կ'ուզէ թող բժշկէ, չուզեր թող չի բժշկէ, ինչի՞ն հաւատաս, ինչպէ՞ս հաւատաս։ Չէ, ես կ'ուզեմ դուն հաւատաս, որ Աստուած կը բժշկէ, եւ ես ձեզի կ'ուզեմ ըսել, բոլոր անոնք, որ կը վախնան այս անունէն, cancer անունէն, Յիսուս Քրիստոսի անունով ես կը խօսիմ ձեր կեանքերու վրայ, որ այսօրուընէ, հիմա որ դուն ինծի կը նայիս, աչքերուս կը նայիս, ես քու վրադ կը հռչակեմ, որ դուն հիմա ազատ ըլլաս ամէն վախէ, որ քեզի բռնած է, որ այս անունէն վախնաս, այս հիւանդութիւնէն վախնաս։ Յիսուս Քրիստոսի անունով ես կը խօսիմ քու կեանքի վրայ ազատագրում, ես կը խօսիմ եւ կը հրամայեմ, որ քու կեանքիդ մէջ ամէն վախի հոգի, ամէն հիւանդութեան հոգի, ամէն cancer-ի չար հոգու ներկայութիւն եւ ամէն տեսակ վատ փորձառութիւն, կրնայ ըլլալ դու մէկն ես, որ ընտանիքիդ անդամը կամ բարեկամդ կամ ընկերդ աս հիւանդութիւնը ունեցեր է, եւ ատորմէ վերջ քու կեանքիդ մէջ եկեր է աս հիւանդութիւնէն վախ։ Ես Յիսուսի անունով քու կեանքիդ վրայ կը խօսիմ ազատութիւն։ Հիմա կը հրամայեմ, որ ամէն վախի հոգի քեզի ազատ արձակէ, ամէն հիւանդութեան հոգի քեզի ազատ արձակէ, ամէն վախ, որ բռներ է քու միտքդ, քեզի թող ազատ արձակէ Յիսուսի անունով։ Ես կը խօսիմ քու կեանքի վրայ այսօրուընէ, հիմա որ դուն ինծի կը լսես, ազատութիւն, ամէն տեսակ cancer հիւանդութեան, քաղցկեղի հիւանդութեան վախէ ազատ եղիր Յիսուսի անունով, եղիր ազատ։ Ետեւ ետեւի կ'ըսեմ, մինչեւ քու ալ հաւատքդ զօրանայ եւ դուն ընդունիս, որովհետեւ Յիսուսի անունին կը հնազանդին ամէն չար հոգիները, եւ ես Տիրոջ տուած իշխանութիւնով կը խօսիմ ձեր կեանքի մէջ ազատութիւն ամէն տեսակ վախի հոգիէ։ Եւ հիմա, եթէ դուք մէկն էք, որ ունիք այս հիւանդութիւնը, քաղցկեղ, cancer, կը խնդրեմ, այս աղօթքը ընդունեցէք հաւատքով, ուր որ էք, աչքերնիդ գոցեցէք, եւ ես հիմա ձեզի համար աղօթք կ'ընեմ։ Յիսուս Քրիստոսի անունով ես կը խօսիմ բոլոր անոնց կեանքի վրայ, որ իրենք ունին քաղցկեղի հիւանդութիւն, cancer-ի հիւանդութիւն։ Այս հիւանդութեան ետեւը եթէ կան անէծքներ, ես Յիսուս Քրիստոսի անունով կը հռչակեմ, որ անէծքները քանդուած ըլլայ ձեր կեանքերէն։ Բոլոր անոնք, որ քաղցկեղ ունին եւ հիմա ինծի կը դիտեն, Յիսուս Քրիստոսի անունով թող ձեր կեանքերու մէջէն ամէն քաղցկեղի հիւանդութեան անէծք քանդուած ըլլայ։ Ամէն տեսակ կախարդութիւն, ամէն տեսակ հռչակուած սխալ խօսքերու, անէծքներու պատճառով եկած այս cancer-ի հիւանդութիւնը, ամէն տեսակ ժառանգական ընտանիքէ եկած cancer-ի, քաղցկեղի հիւանդութիւն, Յիսուս Քրիստոսի անունով ձեր կեանքերէն թող հիմա ազատ արձակէ, ամէն հիւանդութեան հոգի, ամէն քաղցկեղի, cancer-ի չար ոգիներ, ես կը հրամայեմ, որ հիմա դուրս գաք իմ եղբայրներուս, քոյրերուս կեանքէն Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ես կը հռչակեմ, որ անէծքները քանդուած ըլլայ հիւանդութեան, քաղցկեղի, քանսերի անէծքը թող քանդուի հիմա ձեր կեանքերէն Յիսուսի անունով։ Յիսուսի անունով։ Ես կը խօսիմ ձեր կեանքի վրայ բժշկութիւն։ Ես կը խօսիմ ձեր կեանքերու վրայ ազատութիւն ամէն քաղցկեղէ, ազատութիւն ամէն հիւանդութեան հոգիէ, ազատութիւն ամէն վախերէ Յիսուսի անունով։ Ամէն քաղցկեղի, քանսերի բջիջ թող անիծուի ձեր կեանքերուն մէջէն։ Ձեր մարմնի ամէն մէկ անդամը, ուր որ կայ քաղցկեղ, թող հիմա բժշկուած ըլլայ Յիսուսի անունով։ Հայր երկնաւոր, որ դուն ես, որ կը բժշկես, որ քու միածին Որդի վէրքերով բժշկութիւն պարգեւեցիր, այսօր ես բերելով իմ եղբայրս եւ քոյրս քու առջեւով, Աստուած, կը խնդրեմ քու հրաշքդ, կը խնդրեմ քու բժշկարար զօրութիւնդ գայ, եւ քու ներկայութեան մէջ ամէն քաղցկեղ թող հեռանայ Յիսուս Քրիստոսի անունով, Հայր երկնաւոր։ Ես կը խնդրեմ քու զօրութիւնդ գայ ամէն մէկու կեանքի վրայ, քու փրկութիւնդ գայ, քու փառքդ գայ, եւ կը հռչակեմ բոլոր անոնց կեանքի մէջ, որ կայ այս քաղցկեղը, այս քաղցկեղի հոգին, կամ այս քաղցկեղի հիւանդութիւնը, որ տարբեր պատճառներով եկեր է, թող այսօրուան այս աղօթքէն վերջ Յիսուս Քրիստոսի անունով, այն անունով, որ ամէն անունէ վեր է, որ ունի զօրութիւն բժշկելու, ես կը հռչակեմ, որ Յիսուսի անունով կայ բժշկութիւն իմ եղբայրներուս, քոյրերուս կեանքի մէջ։ Քանսերի հիւանդութիւն, քաղցկեղ, հեռացիր եւ ազատ արձակէ այս մարմինը։ Ես կը խօսիմ մարմիններուն, եղէք բժշկուած եւ ազատ ամէն քանսերէ, եղէք ազատ ամէն քաղցկեղէ Յիսուսի անունով։ Ես կը խօսիմ կեանք ձեր կեանքերու վրայ։ Ես կը խօսիմ յոյս, ես կը խօսիմ խաղաղութիւն, ես կը խօսիմ ուրախութիւն, ես կը խօսիմ փրկութիւն, թող Տիրոջ փառքը ծագի ձեր վրայ։ Ամէն տեսակ ծանրաբեռնուածութիւն, հիւանդութեան անէծքներ, յուսահատութիւն, ամէն տեսակ անյաջողութիւն թող հեռանայ ձեր կեանքերէն Յիսուսի անունով։ Թող փառաւորուի Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին։ Թող փառաւորուի մեր Տէր եւ Փրկիչը Յիսուս Քրիստոսը, որ 2000 տարի առաջ իր խաչով, իր արիւնով, իր վէրքերով եւ իր յարութիւնով մարդկութեան մէջէն վերցուց ամէն ցաւերը, բժշկեց ամէն հիւանդները եւ կը շարունակէ բժշկել։ Ամէն տեսակ անէծք կը դառնայ օրհնութեան, ամէն յուսահատութիւն կը լեցուի յոյսով մարդոց կեանքերու մէջ, մեղաւորները կը սրբանան, մեր Տէրը արիւն թափեց եւ յարութիւն առաւ, որպէսզի կորսուածին փրկէ, եւ բոլոր անոնք, որ կը հաւատան եւ կը կանչեն Տիրոջ անունը, անպայման կը փրկուին։ Ատոր համար միացուր քու հաւատքդ այս աղօթքին հետ։ Եթէ առաջին աղօթքով չզգացիր, չի հաւատացիր, երկրորդ անգամ դիտէ, երրորդ անգամ դիտէ, միաբանիր աղօթքով, մինչեւ քու մէջդ կեանքի վերածուի այս խօսքերը, որ Յիսուս Քրիստոսը, Աստուծոյ միածին Որդին, կրնայ բժշկել եւ կրնայ հրաշքներ ընել, որովհետեւ գրուած է. «Յիսուս Քրիստոսը երեկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյնն է», եւ ինքը այսօր նոյնպէս հրաշքներ գործող է։ Մենք ազգովին, որպէս հայ ազգ, կը տօնենք ամէն տարի Յիսուսի յարութիւնը։ Եթէ Յիսուս յարութիւն առաւ, ուրեմն Յիսուս մեր մէջ է, ուրեմն Յիսուսը նոյնն է, կրնայ հրաշքներ ընել։ Հաւատացէք Յիսուս Քրիստոսին եւ կը փրկուիք դուք եւ ձեր տուները, եւ կ'ըլլաք ազատ ամէն հիւանդութիւններէ Յիսուսի անունով, եւ ազատ ամէն անէծքներէ։ Թող Տէրը օրհնէ ձեզի, թող Տէրը իր երեսը փայլեցնէ ձեր վրայ, թող Տէրը իր խաղաղութիւնը տայ ձեզի ամէն ժամանակ, թող դուք եւ ձեր սերունդները ըլլաք օրհնուած Յիսուսի անունով։ Սիրելիներ, տարածեցէք։ Մի խնայէք, սիրելիներ, տարածեցէք։ Ինչ-որ մէկը ձեր տարածելուն կարիքը ունի, ձեր բարեկամը, ձեր դրացին, ձեր ազգականը, ձեր եղբայրը, քոյրը, սիրելիներ, տարածեցէք։ Պիտի մտածեն մարդիկ, դուք ինչ վիդեոներ կը դիտէք, ինչեր կը տարածէք, չամչնաք Քրիստոսի անունէն։ Տարածեցէք, թող ուրիշները ամչնան, որ իրենք չար բաներ կը տարածեն, բայց դուք մի ամչնաք տարածելէն Յիսուս Քրիստոսի անունը, տարածելու Յիսուս Քրիստոսի անունը, տարածելու Աւետարանը։ Այսօր մարդիկ լոյսի կարիքը ունին, եւ Աւետարան ըսել է բարի լուր, մարդիկ բարի լուրի կարիքը ունին, ձեր տարածելով մարդիկ կը տեսնեն եւ կը լսեն բարի լուրը։ Տարածեցէք, սիրելիներ, կը քաջալերեմ ձեզի, թող ձեր վրայ գայ համարձակութիւն, որ երբեք ամօթ չի սեպէք Յիսուս Քրիստոսի անունը եւ քարոզելու Աւետարանը։ Երբեք ամօթ մի սեպէք։ Համարձակ տարածեցէք, որովհետեւ Յիսուս Քրիստոսը լոյսն է այս աշխարհին։ Ամէն։ Փառք Յիսուսին։